Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Җин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһчин делгрлтин зура эклсн түрүн җиләс авн күцәгдҗәхиг үзҗ болҗана. Эн зура Хальмг Таңһчиг делгрүлх болн энд бәәх әмтнә җирһлин чинр ясрулх күцл тәвҗәнә гиҗ региона толһач Бату Хасиков темдглв. 2024-гч җил күртл 19 керг-үүлдврмүд экономика, среда для жизни болн социальная сфера һурвн халхар күцәгдхмн. Давсн җил инвест-төсвс дөңнхин төлә Хальмг Таңһчин болн промышленность делгрүллһнә көрңгс тогтагдсмн. Усар тетклһнә төр ясрулхин төлә «Цевр усн» региона төсвин 13 керг-үүлдврмүдин проектн-сметн документац белдгдв. Давсн җилин эргцд 15 олн давхрта гермүдт 40 лифт сольгдв. Түрүн болҗ сүл 30 җил коммунальн болн хаалһин церглтин төлә автокөлгн хулдҗ авгдв. Эн җил болхла Элстд канализационн цеврлдг тосхлтс ясгдхмн. Инженерн инфраструктурн тосхлтс олн үртә өрк-бүлмүдт йилһгдсн һазрт эклҗ тосхгдхмн. Федеральн министерствла хамцу кеҗәх көдлмш болн ИПР систем җирһлд тохраҗ, сән чинртә көдлмш күцәхд дөң болв гиҗ Бату Хасиков зәңглв. Правительствин ахлач Михаил Мишустин Хальмгур ирсн кемд федеральн Кабмина багт таңһчур Роснедра ведомствин һардач Евгений Киселев ирҗ, йиртмҗд харлһна болн көрңгин министр Очир Джамбиновла харһсн билә. Харһлтын йовудт һазр дор бәәх ус хәәх болн углеводород хәәлһнә көдлмш давулһна тускар күүндвр тогтагдсн билә. Ода Хальмгт нефть, газ болн ус хәәлһнә көдлмш кегдҗәнә. Хаптагайск участок Октябрьск, Баһ Дөрвдә болн Сарпан района һазрт бәәнә. Региона антимонопольн церглт давсн җилин аш диглв. 2020-гч җил пандемия болҗасн кемд социальн халхар өөдән чинртә эд-тавр болн хот-хол бичә өстхә гиһәд бүртклһнә көдлмш чаңһагдсмн билә гиҗ ведомствин һардач Манца Сангаджиева келв. Дәкәд болхла рекламн үүлдврин болн шаңһин хулд келһнә халхар бас бүртклһнә көдлмш давулгдсмн. Энүнә ашар 59 административн зөв эвдсн кергәр ял өгх 11 шиидвр батлгдсмн. Сүл цагт бүртклһнә то өсчәнә гиҗ, иргнмүдәс ирдг зәңг икдҗәнә гиҗ бас келгдв. Давсн җил таңһчин прокурор коррупц сөрҗәх йос эвдсн 1000 һар бәәдл йилһв гиҗ таңһчин прокурор Евгений Курмаев региона зәңгллһнә эв-арһсла давулгдсн барин конференцд зәңглв. 36 коррупционн йовдл зогсагдв. Прокуратурин кесн көдлмшин ашар 14 уголовн керг эклв, 44 күүнд административн, 300 һар күүнд дисциплинарн неквр тәвгдв, 10 күн дааҗасн цоласн сулдхгдв. Эднәс зурһань итклән геесн учрар болҗ һарв. 33 йос эвдҗ мөңг авсн бәәдл учрсн тускар бас келгдв. Давсн 2020-гч җил муниципальн болн шаңһа церглтин халхас эс зөвшәрсн йовдл 2,5 холванд өсв. Ик Буурла усна сурлҗна тосхлтын йовудт хазна мөңгн хулхагдсн тускар бас зәңглгдв. Ода эн керг зарһд бәәнә, энүнә ашиг күләх кергтә. Хальмг Таңһчин дотр-дундын кергәр үүлддг министр Сергей Никифоров лу сарин 20-лә әмтнлә харһхмн. Иргнмүд Элстд, Пушкина нертә уульнцд, 4, Хальмг Таңһчин дотр-дундын кергүдин министерств хайгар 16 часас авн 18 час күртл министр әмтнлә харһхмн. Ирх улс паспорт эс гиҗ талдан чигн герчлҗәх документта болх зөвтә. Урдаснь 8-47-22-94-00 телефоһар җиңнүлҗ бийән бичүлҗ чадҗанат. Организацмудын көлгнә, һазрин алв өгдг даран болн кемҗән сольгдҗана. Эн цагас авн алвн өгсн цаг давсн хөөн моһа сарин 1 шин күртл, авансин мөңг сарин тооца өгдг сарин сүл өдр күртл өгх кергтә. Эн учрар 2020-гч җилин алвниг организацмуд моһа сарин 1 шин күртл өгх зөвтә. Дәкәд болхла 2021-гч җилин туула сарин 1 шинәс авн көлгнә болн һазрин алвна декларац өгх керг уга. Тодрхаһар энүнә тускар алвна церглтин сайтд медҗ болҗана. Москван Диилврин музей төрскнч дууна «Диилврин тоһруд» фестивальд орлцтн гисн үрвр билгтә дуучнрт болн дууна үүлдәчнрт кеҗәнә. Сән гисн дуучнр Москвад Диилврин өдрт нерәдгдсн концертд орлцхмн. Москваһур президентин грантын мөңгәр орлцачнр йовхмн. Дәкәд болхла баһчуд мөңгн угаһар «Орлёнок» лагерьт мөчн сарла давх «Диилврин тоһруд» керг-үүлдврт орлцҗ чадҗана. 15 сән гисн дууна үүдәчнр эврәннь үүдәврмүдән сән аранжировкд профессиональн студьд бичҗ чадҗана. Фестивальд бичкдүдин болн үйин наста баһчудын вокальн коллективс болн 11-әс авн 16 нас күрсн дуучнр орлцҗ чадҗана. Тодрхаһар Диилврин музейин сайтд медҗ чадҗанат. Таңһчин келн улсин оркестр Хальмгин нертә артистнрла хамдан Цаһан Сард нерәдгдсн видеоклип Элстин «Контур» клубин ул деер бичҗәнә. Энүг кеҗәх улс хальмг келн улсин байрин үндсн бәәдл үзүлх күцл тәвсмн. Эн амрлһна өдрмүдт орн-нутгин регионмудар «Добрая суббота» акцин йовудт цуг Әрәсән «Большая перемена» Президентин төсвин орлцачнрин лыжн дөрлдән болв. Мана һазрт болхла йиртмҗин бәәдл тоод авч, цуг Әрәсән марһана орлцачнрин кросс-пробег давулгдв. Тодрхаһар мана дарани зәңгд хәләтн. Һаза цевр аһарт амрлһна өдрмүдиг давулх седвәриг Элстин олн янзта гимназин сурһульчнр дөңнв. Эдн дунд «Ик завср» марһана ашт болн өрәлд һарсн улс орлцв. Марһан «Восточный» нерәдлтә стадионд давв. Дөрлдәнә өмн орлцачнр бийән белдҗ, цогц-махмудан батрулв. Энүнә хөөн кросс гүүлдән давв. Хальмг сурһульчнр марһана эстафетиг Липецк областин сурһульчнрас авв. Ут тоодан эн марһанд 200 һар күн орлцв. Байрин кемд секгдсн керг-үүлдврт министерствин, ведомствин элчнр орлцҗ, багшнриг болн сурһульчнриг йөрәв. Эрдм-сурһулин министрин дарук Герман Санжарыков «Артек» лагерьт сурһульчнриг күргсн улсин негнь бәәсмн. Өдгә цагт билгтә баһчудын то өсчәнә гиҗ ведомствин һардачнр тоолҗана. Олн билгтә күүкд, төрскнч күүкд-көвүд эн цуг Әрәсән акцд, «Ик завср» гидг акцд орлцад, тиим эврәннь билгән үзүләд, мана Хальмг Таңһчин нериг делгрүлҗ йовх әмтн. Эн мана Элстин многопрофильный гимназьд болв чигн, талдан чигн мана школмудт билгтә багшнр көдлнә. Тегәд тедн эн күүкдиг сурһульд сурһад, сәәхн һараснь атхад, сәәхн җирһлин хаалһднь орулҗахнь тернь маһд уга гиҗ санҗанав. Юңгад гихлә мана күүкд олн билгтә, сурһулян сәәәр сурцхана, тегәд цуг Әрәсән тиим ик деед сурһулин институтмудт, университетд орлцад, орад, хальмгудын нериг туурулҗ йовх күүкд гиҗ санҗанав. 2020-гч җил эклсн өвәрц Президентин марһанд цуг орн-нутгин көвүд-күүкд орлцҗ, эврәннь билгән делгрүлҗ, медрлән өөдлүлҗ, олн зүсн сурһулин зураст орлцҗана. Кесг бичкдүдт эн марһан талдан регионмудас ирсн таньлдсн, иргчдән дасх эрдм шүүҗ авхд дөң болна. Марһан җил болһн давхмн гиҗ багшнр келв. Ода энүнд орлцхар олн янзта гимназин 50 һар күн эрлһ орв. Эн җиләс авн марһанд ах классмудын биш, 5-гч, 7-гч классмудын сурһульчнр орлцҗ чадхмн. Кезә чигн мана Хальмг Таңһчин, мана Әрәсән нерән дуудулҗ, эк-эцкнриннь нерән дуудулҗ, Хальмг Таңһчта күчтә үрн болх гиҗ, тиигҗ дурдҗ сурҗана. Цуг эн тоот, цуг эн үүлдврин күцәмҗин, эн күслнь болхнь мана дамшлтта багшнрин көдлмш. Өдр болһн күцәҗәх көдлмш, өдр болһн сурһульчнртаһан уха зааһад, сурһулин сурһмҗ өгчәхнь, эн тиим ик гидг күцәмҗ мана дамшлтта багшнрин тоот. Багш болһн нертә. «Ик завср» марһана ашар ах классмудын сурһульчнр 1 сай арслң мөңгнә мөрә авч, сурһульд дасхд олзлҗ чадҗана. 5 балл күртл авхла, ик сурһульд орхларн олзлдг портфолиод орулҗ чадҗана. 8-гч, 9-гч классмудын сурһульчнр 200 миңһн арслң мөңгәр ачлгдхмн. Цуг финалистнр «Артект» лагерьт одх путевкар ачлгдхмн. Аҗин Светлана, Увшин Очр, «Таңһчин өдр» нерәдлтә соңсхвр. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.